Pi sai la nama ly tlâ vâta ka question kha hluhpi aw ta. Tila sa ta keima he ta non hi tlâ pa na. Nama ly va ta zo he non hi na lo vei chi ta zo non hi ram na. A de cha tlâ tlâ ta he khul le he. Na me an ta keima thla hi ta. Na mo ta keima thla hi ta. Am pi sai no hi ta ama lei khai ve ta ka. Am pan hai ra va. Kha ve ama lei khai ta cha mo. Ama lei khai ve ta cha mo la. Hrei ngâ ta, thi ngâ ta, paw sari thi ta, hrei ka a du va, mei phian ta râ cha ta, hrei na a pi chi cha form cha thei va ka ta. Na men ta keimo, na mon ta keimo hla ta, am pi sai no hi ta, lei am khai ve ne ta ka, pan hai si ta ka re ke. Cho ke cha, ama lei khai se, lei khai am pan hai ke ta ke ta cha, kha vâta ama lei ve ta cha mo la. Na mon ta keima, ama ku cho liata aw se. Thla thla hai ke le na va ko he, pa zo ta. Cha va cha ta, chai kha, pa lo pa fu che ma cha. Hi tlu na, ama râ a chi ko to ta. Tha na ta kô kian kô nei ta a vaw fi va na no. Hi lâ Malaysia lâ fi na ra se a fi no. E de râ a râ tho no hi na. Ko se a he ki, a cha he ki chi ya. Khi lâ liata a vo no, nôpaw no zo cha sa. A ta liata a ong la va, ve ra chu liata Malaysia liata a vaw fi re, a vaw pa chi va chai kha. Nô ta paw a châ pa zo. Atanoh liata. Nama photo no chai kha cha, nama uhta no phono ri cha no ta bo ta, Malaysia lâ pa fi sa za ma aw ta. Chai kha cha ba ta fi va, chai kha hluhpi aw i cha ta. Cha liata cha ta ama hrei na ta Malaysia. Pachâ te va. Malaysia fi i ta, chanô no fi i ta, kha tlu cha ta ma. Ama ru. Chapaw no fi re e ta kha tlu cha ta ma i, a ye ta ma ta ama lo. Ka châ ta va. Keimo Mara mo, Mara re va ta Mara re ta, Mara mo cho liata ri o. Kei na da ho ta ma ta kha ze a pan hai chi va cho fo ma ta. Kei na da ho ta bi na i la paw thi li va hluhpi o. Keimo cha Mara mo cha si pa fo chau fo cha ba ta hi ho a ta va ama cha lin vâta. Nô ta paw khai thi ta ta bo cha thi va ama cha lin vâta. Malaysia cha vaw fi i, vaw pa fi si si ta. Malaysia lâ fi ke cha pho ve ma ama mo na i te ta. Fo ma de te trong sa ta hluhpi, lâpi lia zi va ama hluh chi. A ta za vaw fi ra va za, rai ko lia nama aw sa chu. A vaw thung la na va nama lâpi liata vaw fi la nama aw sa. Malaysia kha tlu cha ta ma a ru an ne de nama pan hai. A ta cha zui en kam ha ta, patu lo ma. Nama phone checking cha tu vo, CDF ma thla, PDF ma thla. Rai ke ma thla aw ma. Cha ta tai cha checking ama tu ba. Pachâ tai. Na râ cha ta. Na râ na ze ki ma ze ki le ma. Atanoh, cha i ha. Keima ve râ ngian ta. Immigration ta na patu i ta, i de liata. Ko police na ba ra i. Hlu sim pi aw ra. A di cha, a ri khai cha kha ve cha ta cha mo la. Mia ba zo ta, ama râ cha, pi ve. Daihti phu to tlau kung e the so. Cha cha Malaysia lâ vaw pa fi se tlau e cha ta, ye ta ma ta lo ta. A te rai, ni liata, aw i ta, chai kha cha. Depression a hnei pa hluhpi ma, ama hrei na lia. A hrei hi kha so tlai khu vi ta va. Kha vâta, rai a chau. Chan ham pazao khai, pazao thi ve. Hi ho ta long ka sa tua ma khai, ta kan hi ve. Pa pa lo ma chi a ta hi Malaysia lia lo cha se. Pa pa lo ma chi ama lo, pakha tleu ngu fu. Tlor fu fu. Malaysia chanô no zo. Pakha phe kha fu, pakha phe nei fu. A lo lo ma va cha. A lo li ta cha. Pe bo la chi thi cha ve. A lo li pai cha chi thi cha ve. A lo li ta bo lo bo cha ba shi ve. Hi ho lâ liata cha, chai kha, Mara ri ri vâta. Hai thi paru la e ta ka e de liata zi la e ta, fam ha dai na cha li la ma hluhpi ma. Cha le cha ma, po po long bo long ku liata keimo ma tu pa la hi. Eima tu pa la hi. Nôpaw a châ pa zo. Ama photo ama thei za mani yo ta, to ro ta pa fi sa ri zi cha ta. Chai kha cha. Nama photo na ngi nama chi nama tao ma. Malaysia lia fi ta kha ma so tlai. Ama liba ama vaw he. A râ a she ne ama ta, ama vaw he, ki pao ama ta. Thobu a hluh thin da Malaysia hi. Râ she aw na thobu a hluh thin da. Cha tlu da cha. A ri khai cha atanoh do ha ji tu pa ta. Râ ta mai phi cha ta râ a she ngâ la khai va. Ha ta pa fi nôpaw, nem de thlan da. Photo no ma ta râ ta mai phi cha ta shi wa ta va. Nama kham wa ma, mai phi ta râ cha ta kham na she thi sa. Cha pachâ de va. Atanoh do ha ji ama tu va hi. Ano tu cha ve. Atanoh he kha tha ta ama lei khai. Ama lei khai cha. Atanoh kha ve CDF Mara zo, cha se. MDF la no zo, cha se. Lei ama khai chi, ama lei khai chi. Mai phi ta râ cha ta, ama râ. Kha vâta, ama lei thi va. Kha vâta, ama lei va. Kha vâta atanoh hi ta dai pa. Ama u no Falam mai te si hi, sibi no, Falam lia, che khe ne ba ngi ne he, vaw ta vaw ta, châ na ta ama vaw lâ tawhta ka te ama ta. Âmo vâta na, âmo vâ tawh hi ta na ama tah. Ki cha ta khaw. He lâ liata ama u no va cha va zaw, Australia lia a vaw zaw, ei châ chhao si kaw. Âmo tawhta ama kaw pathli, âmo vâta na nama tah. Tah awh lai lei bie nama reih, ano tawhta. Ata na keimo si si ta lâpi pahaw lâpa ma, Falam a ko in ra, thla charu chhôh pakha bo na te, ata y. A reih khai cha. Cha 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 ta nei nâmo ta keimo ku chho liata a y ta, Falam lia ra keimo rai. He ke Thlatlâ lia ra keimo rai. Chin Pyi Ne chhôh liata sâkha a y va keimo rai sai. Ata ne keimo na ta keimo lia zao ta, ata ne liata, tai ta, adyuhna ama chhi ti keimo. Kha pa vâta. Ka châ ta, kha pa vâta. Ata ne khazia ta ngi mi a chi lai ta. Ama râh liata, pi saw ku ru via. Khazia hmô ma tlu ma, ama pi ma aw ta. Ata ne Mara mai chai kha cha. He lâ liata, tha thi ma thi na va hawhta cha khahta cha ana pi nao naw a hnei dai ma ta va MTC MDF na patu wi sa, a vaw cha patu wi sa. Ata ne Malaysia lâ phi vaw ta. Malaysia lâ phi ta. Viarâh lâ phi khu ra cha ba hi. Depression a hnei. Palôh pa fu na a hnei. Kha pa vâta, kha vâ tawhta depression a hnei ma cha chu. Cha ta va. Ama tu na va hi. Chao fo hre na va keimo ta tawh thimpi. Depression ama hneina vâ, palôh pasana vâ he. Keimo tawhta, ama tu va châta ka ti na hmô ka va. Ama tu ma hre na va. A ri kho, rai ko naw châ ama pua chi na. Nâmo u thi ve lâ naw sa ta ngai kha. Sa ma sa ta ta nai liata. Nâmo ka khe kha. A chi su ta sa ta khi naw cha liata. He ama tu naw, ama za tu chi vei he a dei va, a dei va cha ma. Ama phi khi chi, a dei va cha ma. A dei lia cha khah cha price vaw, Mara châta hmo kha ta she khe vaw. Ata ne no po phu thla ta. Se cha a chai chi va cha khahta cha, a chai pa thi khe va. Tao pa ngaw cha ta ma chai va cha khah cha tao kha ma mau khah cha. Cha tao kha cha khahta sâkha a chai thi thai vei châ ama ta. Bie cha ama reih tlâ maw va, ama tao tlâ maw va he, au ta a ngi pa chi thai cha ta. A pa ne a ta va, a pahnei va he cha. A dei lâ phi na râh lâpi au sa na. Biri thi thi, biri khu. A phu ne. Ta va cha chu. Sa va sa ta ta nai liata mai phian ta râh châta rai ma she na va. Au ta ma mtha chi ka sa. CDF Mara zo na mtha chi ka sa. MDF naw na mtha chi ka sa. A zo CDF Mara naw na mtha patlao vei. Na mtha patlao vei. Keimo, keimo a ri pa ching lâ sawt lai vei. Keimo, keimo a tang lâ zaw sawt lai vei. He pha va ama taw va chu liata law khi ka la si hi, CDF naw chhao, MDF naw chhao, ama pa, a dei vi, ama phi va pa, ama pa nama tak sa naw taw liata pali ta vei. Eima naw tawh he ta kha sao ma tlô vei, phu na va vei. Pati nie ama chao ta na ta pati nie aw ta pati ta mia chhâ vei. Pati pahâ pi nie ra va. Pati mia chhâ ti ra vei. Lô za mia chhâ vei. A pha via ama tah khah cha pali ra va. Ama policy hma via ama tah khah pali ra va. Hmei ding lâ lai ta ama râh châ hre ra va. Za cha nei zaw, keimo zaw cha se. Phapa ta ta, CNA, CNF advisor châ va. Hâtha lia a vaw tawh sâkha. Phapa ta ta bie ama ro, pitasa zaw, Mara zaw fo sa. Ano shi pi. Pitasa zaw, bie ama ro na va, ama hnia. Ama zaw cha se, pachâna hluhpi na pie hra. CNA, CNF advisor châ va, pachâna pietu va châ kho zaw. Pachâna na pie chia. Ama policy zaw cha se, ama ka da ma fian da cha. Pachâna zaw na pie chia, ei lo chia. Cha cha kha vei. Keimo ta keimo, eima pakho, ma pakho hi cha. Ahy ma. Pa pha. A rai nu na ta, ta ama va châ ka cha, o ti fa kha, o ti fa kha cha, ba le pakho ka cha, he lâ o ti kai hra, he lâ o ti kai hra. Fa nei lâ kai. Keimo, keimo liata. Ata nei lia lo cha sa u thi ve MDF naw, u thi ve lâ naw lo cha sa. Keimo CDF naw lâ u thi ve naw lo cha sa. Peace Committee naw lo cha sa simpi pachâ ta vei. He lâ liata, nei te lâ Mara zaw hluhpi pachâ ta vei. Ama history mai. Ama châna ka mai. Râh ta mai phi cha ta râh a hre vei. Kha haw policy hi ma a dei. Cha cha pachâ hre hre a haw. A ni re va pakah lia chao liata. A cha ba se va ni a paching lâ pakha va kha. Ama ha a châ se ta. Ahy vei mene naw ha. Mene ku lâpi. Cha pa a ni re pakah liata lo a y se ta nga a y se va. Nira ta a pachi se va cha, a ho ve. Vo chu ta a ho ve. Ma le la pa ni sa pachâ ta ve. Chama ta thokha a cha mai ko, Malaysia la a vaw mai ko, ka hnia vi chi, fa ka, ka hni le vi chi, zui ka hni le vi chi. Nama hni khu to ta ma ta. Nama hni khu to ta ma ta. Nai cha le ta, am cha to thi lai, am cha pa tu ka nai cha le ta, vera la pa pho tha. Vera la pa zo tha. A ri khom hei la, nei ka ri khom. Malaysia le za pho pa tu yi ta e. Vera la pa phu yi ta, vera ka ta. Cha re pa tu se ta, ki men chin ta chia mai pa ke se ta. Cha mia pa ke se ne va ta. Cha mia pa ke se ne va kha ta. Atanei la, a thim pa, ki me ma ke e. A cha cha ne le ta, a va e no, ama tla cross a tu ma ta, le cha pho ma cha ma hi, ta ma pan hei ya. Cho ho dum hei ta ta ma phu ne. Cha va sa ta, hi la a chi na lo ri cha ma na. Ama khian ta Mara, ima pi ma pa va. CDF Mara sa po mai ko, ke ma nge phe, cha pho, ka zi ma ma the za aw. Ke, lo chi te zo, ke te, ama the za aw, nge phe pi zo. Ama khian ta Mara mai ko, Mara cho le ta, khe te, thaza am pachin da cha. Dol hazi ama to le ta khe, ama thaza am pachin da cha. Ke ata nai, a chan ra kha ta, a pau sa ta fi lai san ta. Hi le zo committee a to lai san ta, me te to la hlupi a hni so. Vera la pa phuli ta. Ran ta me phi za ta fi vo na ticket chalei na va. Da si, a mo tom hlupi, a mei phian ta ra sa ta tu thini sa tu. I pi sa. Na mei sa, Malaysia le ta aw no. A bi ta CDF Mara supporting a cha no. Pacha ta ve. Ama u no, ama hu vo ta ama thi ko ta ba ei ta mei thlim thlo. Cha vi chu. Cha vi chu. Atanei le ta, ama u no, am thi sa a lei hla ta, am hre na lei hla ta. Cover, ama to thi. Sa sa cover, cover te cover, mi thi kom chalei va ho. Mi thim chalei va ho. Chi kam chalei va ho. Ama nu tla phun thai na ra ta, am ve ko, am to ho, am uniform chalei va ho. Cha va sa ta hi le ta, fa ka vo ri khe cha cha. Ima pa lai ra fa. Le ri cha mo la po tho to va cha. Ima po tho li ra fa, fa ka. Za chane le dau ta. Hi la le tam pi sai no cha ta, zi no photo ta. Lai pho tle chak ko. Keimo na to thi pi, keimo na to thi pi, lungma ta ra za ve. Mai thi ve, mai phe ta Mara cha, Khazoh ta, phe na nei va na, to thi na va, she thi na va, mia pi ve. O, mai phe ta ra cha ta cha sia. A ta thi na zi ta to va cha ta va kha a law la. Khazoh tu le ta thli cha. A law na bi ri si. He tla ta tam to thi. Cha cha Mara cha. Keimo na to bu pi, keimo na to bu na, ki na bu na, ki na pi li khe cha, ki to li khe cha hma to e. Ki ma sai bu na ti ta, sai pa thi pa lo ama hni va cha khe cha. Ama rai ko na so ba hma te ro ve. Ama to cho le Khazoh lo ro ve. Keimo ta ama to thi va, ama phu thi va, ama to te kha. A lo ka la hre si le, chi cha lai hre si. Cha cha cha. Ima pa lai na va cha li va ta. A mai phe ta ra cha ta, a to thi na zi ta Khazoh va. A to va hre na va Khazoh na pa na khi chi ta tu ka, lo na bi ri ra. Atanei hula no ho ta ama thli ra va zi chi. Hula no ho ta pa thi pa lo ma hni li ra zi chi. Pa ru pa nge na zo cha sa. Do hla zi ama to he, a cha si chi va zo fo cha ka. Ama thli ra chi chi. Nama thli ra chi ke sa. Ama tai lo ma hi, ama tai lo ma hi, ama tai lo ma hi. Ama tai ve lo ma, ama phi ve, ama tai ve lo ma, ama phi ve. Hi ho mia, hi ho dum he ama cha he ta. Khâpa vâ te. Na me na me khâpa cha ta ve. Khâpa vâ te si. Zo fo ama thu za tlu. Khâpa vâ te ma thu za tlu ta kha na ta kho sia si la. Khâpa vâ te za cha nei le pi va. Khâpa vâ te mei phe ta ra ta a she ve. Nâmo nâmo ko sia tu tai. Nâmo nâmo ko sia tu tai. A ku phei ta tlei, Khazoh ta, baona pi ta rai ni. Khazoh ta tla na ni pi ta. Cha kha, cha mai ko zo cha. Cha chu le cha, khâpa vâ te, ki ma paw ki ma nô za, a me a ra za ta. A ring ki. Song te zo, ze khu zo, tle ka te pi thi ve. Khâpa vâ te pi thi va. Cha ro. Na rai ku cho le ta na palôh pa fu na hlupi au thi. Nau cha ve. Chau fo za pi so ta. Mei de vo a to zo au vo, mei chi a to zo ma vo. Re cha rai ku policy au. Policy au. Cha va sa ta, khâpa vâ te a ta ka a phi va, khâpa vâ te a she thi sa nai, la kha ni sa nai. Khâpa vâ te pi thi ku va. Khâpa vâ te a ta kha. Nama nama kho sia to la, na pa na yo. Nâmo ta, nâmo ta, ki cha, am training a on ta, re ke za cha ba ta, khâpa vâ te Malaysia vaw phan ta, khâpa vâ te pi thi ku va ta kha za pa cha mo ta kha, channel le ta vo ri ke va cha.